In lodjeû, un pensionnaire. El lodjeû paye bé. Le pensionnaire paye bien. In loyâdje, un liage. In loyâdje qui tét bé. Un liage qui tient bien. In loyin, un lien. Lès loyins vont bé râde ès' disfé. Les liens vont vite se défaire. In lûja, un cercueil. El lûja èst mètu dins l' tére. Le cercueil est mis en terre. Ène maladîye, une maladie. Ène maladîye qui n' sogne nén. Une maladie qui ne se soigne pas. In maladrwat, un maladroit. In-ome qu'èst maladrwat. Un homme qui est maladroit. In malasné, un caduc. Dè v'la co yun qu'èst malasné. En voilà encore un qui est caduc. In maleûr, un malheur. Qué maleûr pou lèy. Quel malheur pour elle. In malé, un malin. Il èst malé, ç' gamin-la. Il est malin, ce gamin-là. In mandâye, un manœuvre. El mandâye di l'ouvrî. Le manœuvre de l'ouvrier.